Long Papua New Guinea, yumi gat ol kain kain kaikai. Ol kaikai we yumi save preparim long kaikai long olgeta de, olsem staple food, em kain olsem kaukau, yam, banana na taro. Dispela em yam. NARI o National Agricultural Research Institute i save bungim na lukautim ol yam sid wantaim ol narapela kaikai olsem kaukau, taro, banana o kumu o ol bin na planti ol narapela samting. Dispela em wanpela nupela yam we i bin kam insait long Papua New Guinea long 1986 long Afrika. Yumi kolim dispela yam African yam. Dispela yam, em i nupela yam. Na em i kam long narapela kantri olgeta. Na em krungutim nupela soil. Ol i kolim Dioscorea rotundata. D. rotundata, em scientific name ol kolim D. rotundata. Ol i kolim African yam. Wanpela wokman o saintis bilong mipela long NARI, nem bilong en Jimmy Risimeri bin kisim i kam long NARI Bubia, na mipela bin planim long 1986, na mipela planim long fil, na mipela wok painimaut o wok eksperimen. I go, mipela wok painimaut i go klostu sampela yia i go pinis. Na long 1996, mipela rilisim dispela yam i go long ol manmeri, ol skul, na ol famas. Nau dispela yam em i go wok long gro planti nau, na olgeta hap kona bilong Papua New Guinea. Planti lain i laikim dispela yam, long wanem, tes bilong en i gutpela tumas. Na tu em i save karim ol bikpela sais yam, we sampela taim em i ken winim ol lokal yam. Planti fama i save long wanpela we tasol long kisim sid na planim. Nau bai yu lukim kande man i soim yu hau yu ken kamapim planti sid bilong African yam wantaim dispela teknoloji mini-setting. Yu kisim wanpela naip bilong yu, sap naip. Katim op. Yu lukim, mi katim ya. Em nau. Yu lukim. Katim stret, het. Yu ken planim stret long gaden. O sampela taim yu ken yusim ol wood ash, sit bilong paia, long putim olsem, karamapim olsem, stopim dispela wara bilong en i no ken kamaut, em mas olsem. Wokim na stopim dispela wara bilong en. So taim yu putim nating, em bai yu save ol binatang. Taim ol kaikai dispela wanem bilong en ya, jus bilong en, na dispela wara bilong en, ol pilim swit nau, ol bai kaikai insait wantaim. So yu wokim olsem long stopim dispela wara bilong en. Na em larim i stap, neks de yu planim long wanem, maunten o graun redi long en. Orait. Em nau, yu katim het bilong en putim i stap, yu stat wokim ol miniset nau. Em yu kamapim ol planti sids long wanpela. Yu ken wokim olsem, yusim naip bilong yu, katim katim olsem. Sapos bikpela, yu ken wokim i go fopela o kwota. Yumi yusim dispela teknik bikos yumi laik kamapim planti yam, a. Instead of yumi planim wanpela, yumi ken wokim olsem na planim. Oke, yu katim katim miniset bilong yu, yu ken aplaim ol wood ash. Oke, wokim olsem. Wasim, wasim na stopim ol dispela wara bilong en i no ken, ol binatang i no ken tasim, a? I no kaikai. Na stopim ol binatang. Sapos yu larim i stap, binatang bai kaikai dispela na em laikim tru long kaikai na em bai pinisim ol yam bilong yu ya. Nogat, oke, yu ken yusim em wanem, katim tasol na putim long tre o sampela kain wanem na larim i stap long veranda o haus bilong yu, larim i stap na wara bilong en drai pastaim. Neks de bai yu putim i go insait long neseri bet bilong yu. Olgeta taim yu no ken planim i go daun olsem, o yu no ken planim long bel bilong en olsem. Yu mas planim saitwe. So skin bilong en, i no ken tasim na i no ken tekewe. Skin bilong en mas i stap stret. So taim yu putim long graun nau, em bai sut bai kamap long dispela skin bilong en. From en, rut bilong en tu bai go aut. So taim skin bilong en yu rausim na tekewe nau, em bai i no, bai bagarap. Yam bilong yu bai karim. Oke. Taim yu neserim, yu katim na yu neserim long liklik neseri o liklik giaman haus na yu go neserim yam bilong yu, em bai i stap 2 to 3 wiks, em bai lukim, i no 2, 3 to 4 wiks, em bai lukim suts bai gro antap long dispela, em bai gro, gro, gro. Suts gro nau, yu stat, taim yu stap long neseri yet, wokim klinim ples bilong yu na dikim hol na redim i stap, a, taim ol i stap long neseri. So taim kru kamap nau, yu jas go pulim tasol long hap, go samting yu redim pinis na go planim planim tasol i go. Instead of yu bai sem taim yu wokim bikpela wok. Yu mas taim yam bilong yu i stap long neseri, stat klinim ples na wokim hul na wokim maunten na ridges na wanem kain na yu stat redim redim i stap, dikim hol na. Taim kru kamap, yu stat pulim i go, planim planim i go. Bihain long yu mekim ol yam miniset, yu ken kisim i go na planim long wanpela liklik neseri haus. Dispela em i kru bilong African yam. Em i redi long transferim aut long fil. Em 4 wiks, em 4 wiks old, dispela yam. Oke. Long transferim, yu mas rausim gut, klinim gut pipia graun, oke, pulim aut isi. Nogut bai bruk. So isi tasol pulim aut wantaim graun, pulim aut, em nau. Em redi long planim long fil. Nau, kande bai soim yu hau long planim ol miniset bilong African yam. Namba wan samting, yu mas gat ain olsem, em gutpela long dikim ol strongpela graun. So dispela ain, bai yu yusim long dikim graun bilong yu olsem. Em yu dikim hol nau. Ya, em mas go dip, bikos taim gro, em mas go daun liklik, go stret. Taim yu kamautim, yu mas dikim ol gutpela, naispela sep bai yu dikim. Sampela taim yu dikim antap tasol, em bai sampela taim bai i go daun. Ya, taim yam gro, kaikai bilong en, em bai go pas long diwai o ston. Na em bai i no inap go daun, em bai go olsem planti han wanem ya. Han lek bilong en o kain olsem brens, na i no inap kamap gutpela. I go taim i go pas long taim yu stop long em, em bai stat long, em sori, bai kam antap nau. Em i no yet, bai mi dikim yet. Mi makim, mi tok, inap, em inap? O, em inap. Oke. Neks step bai mi putim, sanapim long stik ya. Putim stret long namel. Namel stret. I no ken putim arere. Namel stret. I go olsem. Sanapim stik long namel nau. Stat long brukim ol graun nau. Smesim, smesim. Brukim graun bilong yu gut. Brukim gut. Rausim ol stap longwe, i no ken kam paspas. Mas liva graun. Sampela taim bai yu painim ol wanem, gutpela ol kompos. Sip long paia o arapela samting. Yu ken miksim wantaim ol banana skin o arapela samting. Sapos yu laik planim ol arere long haus bilong yu. Oke. Wokim olsem, stat wokim. Pulapim ol graun nau. Brukim gut graun bilong yu. I no ken traipela traipela graun. Mas smesim gut. Strikli olsem. Em kam arere long graun wanem ya, graun level nau. Oke, yu ken wokim sampela ekstra. Putim olsem, sampela long yumi long antap long ples kol, Hailans antap, ol save wokim olsem maunten kaukau, a. Yu ken wokim olsem, kisim graun bilong yu long arere arere. Wokim olsem, mekim solap olsem, hipim graun long as bilong en. Oke, brukim gut. Brukim gut. Samtaim bikpela graun i stap, brukim yet. Em nau, kam arere nau. Em pinis. Oke, neks. Bai yu pulim aut dispela stik ya. Pulim dispela, olsem, tanim tanim olsem. Stretim gut. Oke. Dispela tasol, pulim aut stik bilong yu. Oke. Putim stik go arere. Oke, stretim graun bilong yu, maus bilong en, long ples bilong putim yam. Stretim olsem. Nau, yu kisim mini set nau, yam bilong yu. Kam, isi tasol wokim gut. Pulapim, em sori. Stat putim insait long dispela hol yu dikim long em. Wanem olsem? Oke. Stat kisim ol graun na karamapim nau antap. I no ken planti graun. Liklik tasol olsem. Em pinis. Taim em gro nau, em bai lip ya gro antap nau. Bat kaikai bilong en, em bai gro i go daun tamblo. So yu wokim hol long em ya, em bai isi tru na bai gro kaikai bilong en. Tuba bilong en ya, em bai go. Gro i go, yu wokim rot bilong en pinis, so taim em go, i no inap disturb, em bai go stret. I go, taim bai yu stop long em nau, em i go stop long dispela we stop long em. Oke, stat stop long hap nau, yam stat long solap nau. Expand na bai solap na bai yam gro i go antap. Traipela nau. Bai taim yu lukim olsem, i go lip bilong en i wok long drai nau. Em, na taim bai lukim yam tu bai kam solap antap tu. Kaikai bilong em tu bai kam solap na em luk naispela tu nau. Em redi. Yumi ken planim olsem, bitwin dispela spesing, olsem namel long dispela, bai salim olsem 50 sentimita hia, hia spesing daun. Oke, yu ken planim olsem 1 mita. Yu putim olsem, mesa sampela taim, sampela taim bai wokim olsem putim 1 mita. Apat, ya. Namel long en. 1 mita hia na 50 sentimita long hia, i go sem spesing i go inap olsem. Ro, 50 sentimita ro. Na 1 mita spesing. Oke. So, taim yu bai putim stret long tupela yam, a? Dispela namel long tupela stik sanap, oke. Tupela yam sanap sait sait. So, taim tupela i go antap, em bai, bihain bai yu dikim olsem fopela yam long tupela stik. Narapela i go antap olsem, narapela i kam olsem. So, olgeta taim bai yu lukim Afrika yam, taim gro, em bai i no inap go long left side, olgeta taim bai i go long right side, na bai gro i go antap olsem. Long mami, em bai long hankais, left, em bai i kam olsem, tru bai i kam olsem. Dispela wei olsem long 50 sentimita, 1 mita spesing ya, yu insait liklik spes bai yu kamapim planti yam insait long liklik eria. African yam i tupela mun nau. Taim bilong san, yu ken putim ol, hait olsem, gras, long mekim ol as bilong en mas stap kol, na taim kam, kamap gut. Ol yam nau i fopela mun, na yu lukim ol i kamapim planti lip. Yumi gat narapela fopela o faivpela mun i stap yet, na bihain long dispela bai yumi kamautim. Bihain long eit o nainpela mun, taim yu lukim lip bilong yam i drai, em i min olsem yam em i redi long kamautim. So yu ken sekim wanpela pastaim na lukim. Em yu lukim, bai yu dikim kain sais yam olsem. Sapos graun bilong yu i gutpela, dispela yam inap long winim olsem 12 kg na moa. Ol miniset yu planim i ken kamapim ol gutpela sais yam we yu ken salim long maket na kisim liklik moni. Planti ol famili i wok long yusim dispela teknoloji na planim African yam, long wanem, ol i kamapim planti sid yam, na taim ol i kukim dispela yam long kaikai, man, yam i swit nogut tru, na bai yu pulap hariap, na wanpela yam i ken fidim planti lain insait long famili. Kain bilong yumi, em i gat moa strong na dispela em namba wan yam. Yumi singaut ayau. 1, 2, 3. Sapos yu gat sampela askim long African yam o ol narapela kain kain yam, yu ken rait i kam long NARI Southern Regional Centre long Laloki long Port Moresby. Na sapos yu laik kisim moa skul long mini setting teknoloji, yu ken rait o ringim ol NARI stesen klostu long yu.